Friends, ǀkhāts tsî ǁgoats tsî, ti sa so. Xawe ra ǃoa ǃgamǂgâsen, ǂguro sen ǀkhā. Khoego, sas ge khoega, sen ǀkhā khoego. O, nētsē ta ge ǁkhaba kaise khoeb tamā, nētsē ta ge kaise tsaurase ra ǁnâu ǂgao. Tsî ta ge nētsē sī ǃhoaǂam sa. ǃGami be, do you know sen ra, ti sî nî mî, ti sî nî ǂan ǃnâ, mâbas ta i ǃnâ xūro ǂgâsen hâ tsî, mû re tsî ga sī xūro ǀnî sen hâ, ti sî nî mâ xūna ǃanuǃanu. Tsî nēba ǀkhā ta re go, tsîs ga ǀkhā ta re go ge mîhe. Sa ǃgâ-o gore mari, tsîs ga ôan tsîs ga mari tae ūhâ, xawes ga nēba ǀkhā ta re go yo. O sī mû ǂgaos ge, tae-i xa sī ǀnamisa. O ta ge ǁnā ū ǃnâ tsî ǁnā ǃgâ-o ǃnâ ra hâ moro, so tsî nētsē ǂgam ǃhoaǂam sa sî nî hâ, khoe ū ǂgao ra hâ, ǁnâu ǂgao i so. O ti sadi, nētsē ta ge ǁkhaba nî sas di ǀgui di, sas di ǀguisa di. Gore nē khoes ga saamlewe ǀguis a, of is ga nē khoesa ǃgame, xawes ge mamas. Mamas nē khoesa ǂgao tama, mamas ge nē khoesa tsoatsoa go ǂgao tama hâ i. Sister, mamas tsî ǃgâsa si ra ǀhûisa sa. Gore mâ tsî man. Ore. Mari ǁkhā sîsen, ūhâ tama hâ tamas i, ǁîs mari-i, sa xū ǃgâi, hâ tsî ga, sa xū ǂkhî ǃnâ, khoes ǃaroma. Verkeerd. Kaise ta ge ǃhūbai sī xūna ra kōgu, tsî ǃhūbai sī xūna ra mûgu. Tsî ta ge ra ǀuru. Nē khoe-e, tsîs ge ra nē khoe-e ra automaties ǁîn ǃgâba xu ra ǀgora. O ta ge nē ǂgao tama hâ khoes. Khoes nēs ǂgao tamas hâs. Sas di ǁkhāti xūri ǃnâ ǁkhā tama hâ khoes. Hîab ge sa ǃgâba, ge sa ǃgâba sī khoes. ǁÎs ǁnās ge ûi, hîas ge ra ǃgôao kai, gore mâ ǀgau i ǃgâi ais ta, gore ǃgâi nē ǂâis ga ti nî khui nē khoes ǃgâb ǂâis ga xawes ta, ôa mā ǂgao tsî sa mā ǂgao, nē khoesa hîn ga tsî nē khoes tsîn ǀonsa, hîn ga tsî nē khoesa mîǁgaiǁgais ǃaroma. ǁNā ǀgui xūnas ge ra dī. Tsîs ge ǁnā ǀgui xūn ǂama. Tsîs ge khoen di ûi-e ga ra ǃgôao kai. Hē, ǀkhī ta mî re. Sas ge aitsama ra anuo kaisen. Sas ge aitsama ra ǁgaiǁgaisen. Sas ge aitsama ra nē ǁgai khoe kai, nē khoes nēs ra ǁgaiǁgais ose. Hē, tsîs ge gore aanvaar ta tite, o mamas tsî sister. ǀKhī ta mîba si re. Sas ǀkhās ge ǀnî a ǂgao ǂan hâ. Sas ǀkhās ge ǀnî a ǂgao ǃgame hâ. ǂGao is gas, ǂgao tamas ge, xawes ge sas ǃnâ sa Christ rosa, o mâ tsî sa xūrona ǃoa i ǃnâ ro di ǃoa. Sa mamas, mamas, sa on ǀkhās ge ǀguiba hâ. Hē, ǂgao gas ge ǂgao tama hâ i xawe. Tsîs ge ǀnî khoe-i ǃgâsan di ûi-e of sas di khoen di, ǀnî khoe-i ǃgâ di ûi-e ǃgâises ge ǂgao tama hâ xūnas ge ra ǀnî khoen ǀkhā ǂâi mâ tsî ǁkhāsi dī. O khoeb nēb ge mâbab ga sîsen tsîb ga mari go, mariba ūhâ tsîb ga dīǁkhāsiba ūhâ, o xaweb ge nē khoesa ge kies, nē khoesa ge ǁhûi, tsî nē khoesa ra hâǀkhā ǂgao. Tsîs ge khoes nēs di ûiba ǃgôao kai tama hâ. Khoes nēs di ûibas ga ǃgôao kai, os ge automaties khoeb nēb di ûiba ra ǃgôao kai. Khoeb di ôan di ûiba ra ǃgôao kai. Nēb ge sī khoeba ǁama kai omi. Nēb ge sī khoeba ǁom-i, bly oms. Nēra khoera huur hâ kamers of huur hâ oms, maak nie saak nie. Khoes nēs ga ǁan omi hâ. Khoes nēs ge, hē, khoeb nēba ra kōǃgâba, khoeb nēba a ǀnam hâ. O, as ǂan re mâbas nî dā ba sīsa. As ǂan re mâbas nî mâ ba sīsa. As ǂan re mâbas nî khoen, sas ge mî i khoen ǃnâ ǂganambasen se īsa. ǁÎs Christen ǁîs, ǀû re. Ab khoeba ǁîb di ûiba aitsama ǃgûǃgû re. Ab khoeba ǁîb di ûiba aitsama besluitbasen re, mâtib ǂgao hâ sa, nē ǀkhās ge ga an, ǁîb ǁkhāti kai khoe, ǁîb ǁkhāti kai khoe ge. Tsî ǁîb di ûiba aitsama nî ǁî se ûiba. O, khoes tsîn ǀonsa ǁgaiǁgai ǀû re. O, ǁîs ǀgôaba ǂan anasi ǂan ǂgao usa. Aitsama sa kamiro nēsisa ro ǀnîsi ǁkhā ǁari aitsē ho kuse i tsî ǀnamgu tsî ǁnōsa kuse se i. Mâ khoesa ǁîsa? Mâ khoesa ǁîsa? Îs ǁîsa klausi master khoes asa. ǃGûdaos, ǁnās ǃnâ ta i ǂnû. Ta ǃgûdaosa. Ora ǁnā is ge hâ i. Of hâs ge i sa ǃgâb tawa khoe ao. ǃGûdaosa thauma. Ti ǃgûdaosa. Au ǀgui xūna ūhâ ma. Tsî si ǃgûdaosa rakrati uat makmi, tsî ǁîsa sī uat makmi. Ans a tain tain hâ, tain tain ta i, hîa ǃhoǃho ǁnā khoe. Tsî ra nxi. Rera nî dī xūn khase ge mā. Tarin a, nē tsaura nî sisei, si ra kabise nî sī ǀnama, sī tsoro sei, ngom si nî sei in abise gera. Nē tsauran ūgu tsî, tsauran mî khon tsî, tain di tain kahama tsî, nē ban oba, a nî sen tsî, xawe in khasipting ai. O ta dī re. O baba si ǂan. A ǁnās tawa. Isa un abisina un oba pa tan mamas. Nē xūn ge ega sora bara si tsayi una. Tsî se ge ra mî. Ese o mî re piti khayi ka di se piti haku ge mā kuli ge tsayi un. Hanambi piti tsayi is ga to se masi tsure tsayi. Tae-i ǃaroma? Tae-i ǃaroma? Tae-i nē ǃkhais ǃaroma pit nî kaise. Ai ra i mā si tu um si kaise isa. Sas. Sase. Sase ge ǁkhawa o kai. Sase ra khoedi mûmû xase ǁore. O ǃgôaǃgâ tamase. ǃGôaǃgâ tamase xuige se nē xūn nē soro kaise ran. ǁNāna hure. Tā khasi ti ǃgâb oms kauda nî sī, mîba tamase sī, nē khoera di finansin, marin ko kuma mâti hân ǃkhaisan ǀūse sī. Of piti kuba bel, sī piti ai ǂansen, piti om tama sister, piti oms ga xawe, nē khoes ge a CEO nē oms disa. Nē khoesa ǃgôa tama e hâ xuige. ǁNā ǃgôasiba mā khoesa. ǁNā ǃgôasiba mā, pidi a ǁîb ǃnâ si ge kutsi, pida nē khoes trakisi, tong tong xuige. Tā sa ǃgâb oms sī mî tsî kaima tsî buruka ǀgôadi, xawe ir tri khoes ǃnâ sī tsî sī nok ǀgam tsana xawe ǃgau. Tsî nē khoes di om ǃnâ tsî ǁore gu kau. Hanut ma si srati. Hanut ma xūn kasi ge ǂgao. Mama si pida din CEO ǃgâb di. Nē tsau anasa. Maria sa. Mari tsang aibe sunu ǀgôasa. Nî dī go kuli garo hao. ǁNāti se nî tsana na se in ai bi se gera. Kuli as. Kuli tawa mî si sina hî timî. Sa hoas tras ge ngai ba sī hâ. Sa tras ge klons a sī sa tsēdi ai khumai ge ǃkharu. O, a si ǁnā tara kai re. Sī ǁnā kun kai re, sī ǁnā ǃgâsa kai re, sī ǁnā tarekhoe kai re man. ǁNā i ra nî hō seise, ǁnā kongapa nî hō seise. An khoena sasi di ǀgôagu ǀkha bai re, sasi di ǀkha xūna ǀkha bai re, a si khoen ǀkha xūna mî re, a si nombre, a si ǂan re mâǁae si nî mâba seisa, mâǁae si nî khoena respect seisa, mâǁae si nî khoena, ti ǃgâb ge o, xawe ti om tamas ge, ǁnāti, ǁnā ǀgaub ǃnâ, ǁnā ǀuisib ǃnâ. Iso tsae guru re. Tsae gu so re mî di tsa. An sase xu ǀkha xūna ngahare. Ise ǁnā ǀhōse ǀkha kai re. ǀKha kai re, tsî ǀkha khoe kai re. ǀKha khoe se ga tarekhoe sa xuige. ǁNā ǀuisib ǃnâ, ti khoeso. A si gu ǃgâgu. A si sasi di ǃgâgu, tsî sasi hoaga se ga ǀnam o. Anfar. ǀGui di nkuti tsî ǀgui di winga. Tsî mâba. ǁNā ǀuisib ǃnâ tsî, nkuba tsae so ti sonso. Akuba ǁnāti ǀnama. Abi resasi ai. Ise ǁnāti ǁnā ǀnama ūhâ re. Ise si si ra tsae wai, tsae isi ǁnā ǀnammro di drop mî re. ǁNā ǀgaub ǃnâ tsî ǁnā ǀuisib ǃnâ. Bye bye. Dada.